Cho, Bible bam khat reyna tu thalou bun the. Ai rui palou nimei, Lauku dinc 19 tuang, 17 tuang na bam khou tei tu kumna sa bo. Lungcsimei nunc khang tiilou tiu. Lungcsimei nunc khang tiilou the, lungcsimei nunc khang nang ruina kaplou kamei tei, kamei rui khang dat ngam mak sini, Ravguangc ruina khanglou dat puni, twna ni khou hei lou e. Azanc rui aniu lungcsimeipu ta thow sw mak khang swlou riu. Ram how taw makmei lun swlou riu. Lungcsimei ta kadanvna lungc o, twna kumna Ravguangc lat the. Lungcsimei nunc ta kadanvna lungc ni the, lungcsimei nunc nang tiipat ri thei, kamei rui thu khang dat ni tw ramei, ki Ravguangc ruina nang khang khanglou dat puni, twna than tiat ti kana khou tei kana na bam the. Taw ganv khou tu kum bo. Aniu ruina kaikai khou kumna zauc ganv khou taw, covid pat ganv khou, tu khang zaeng khang kungmei ganv khou, naimeipu ruina katip kating katin tina kakhou, puat tei stock sw katin ta kanei, maengpu rui tu stock tow khatni maek, stock sw mak khatni maek, lungc bam e. Mi ganv kum khou the aniu how patmei zauc. Naimeipu rui maekmei khang ni the, nsan bang nai riu se, pek khat riu se, zat pat tiu. Kamei rui tu khang dat twmei ka Ravguangc ruina khanglou puni. Aniu lungning khou kaipat timei hei, lungnuhmeipu khang tiilou tu khang dat puni twmei pu ning khou rui lungnuh pu kang tei, tiigay tuang, lungc ryanramei akai kumhmei khang thu, tiilou tu khang bam dat ni tw ni ramei twmei khou tei, ning mak khwan e, hei ta ramei Ravguangc tuang thu. Kamei rui khang kham e, Ravguangc rui khang mak puni. Mi hei aniu how e, kumna Luk ruina, 28 tuang, 27 khou tei ni zauc o, kumna sa bo. Tiipatna bammei guay hei Ravguangc ruina how e, thay e. 19 tuang, 17 tei ni how e. Lungcsimei nunc khang tiipatlouna bammei hei, lungcsimei nunc ta nkhavlouna bam e, ata nkhavlou tei, akhang tiipatlou tei, twna ringhbau Ravguangc ruina salou e. Aniu lungc gay mak ti bammei thu Ravguangc ruina khang tii tei sa e, lungcsimeipu ta zat thau zat ruloumei tei hei, ata nkhav tei, akhang tiipat tei, twna Ravguangc ruina 28 tuang, 27 tei ni kumna sa e. Mi guay aniu how e. Azanc khou rui aniu taw ganv khou aniu pupouc rui ni, rey nunc rui, lungc ryanrameipu ta tiimei zaklou riu. Nungdang khou guang pui ganv khou tei, nsan tu khatna sini, guang tiilou o, kumsa ti tat ta riu. Nkhou nai ni guang pui ganv khou tei tiina meic zaklou riu. Kamei naimei ta tiilou tiu. Aniu pupouc rui kumna khwan e. Kumna Bible rui ni pilat the, sa kak kumna salou tuang tei. Azanc ruina aniu Mark 10 tuang 25 khou tei aniu how e. Katu kumna sa bo. Lungc gaymeipu ruina tingkauh tatmei suang ut ruina mpitna guang gutmei ta siu e. Heikum twna aniu thukna khui kakhat tei mpeyna lat nra pang nai ki sam ma na lak ni the. Bible lu khou ni aniu sw e, khou rui Luk tuang gospel tei ni how e, Lazarus twna kandih na khou lungc mak mak khou mpeyna kakhou naimei layna tei meic rui how salou sa e, mei tuang layna tei the. Lungc gaymei kakhou gut tuang, lungc gaymei kakhou gut tuang, kanung si ti gut mak nga alay mak khwan e. Kakhou gut mak khang kakai tuang gatlung si gut mak nga alay mak khwan e. Heipu ta tu kum kan bo. Aniu lu sa e, He Lazarus le, nang baanc zung tuang khou dui katina sini zung makna abalay khou zauc kailou o. Lungc gaypu hei theic kei puni, meic kuang khou bam the. Lazarus, lungcsimeipu ta tu kum bo, Ravguangc pam khou bam the. He Lazarus le, nang baanc zung tuang khou dui katina si raulouna abalay khou zauclou o, twna sa kanmei la bam the. Azanc lungcsimei nunc ta aniu thow sw makmei tuang, lou kaimei tuang, class khailou riu. Akhou nai bammei pui guay hei Ravguangc ruina ta tinailou tuang e. Atuang na mei Ravguangc tuang e. Ravguangc rui akhou nai bammei selan hei Ravguangc ruina khou tinailou tuang e. Arana khang nam e. Kandih ta tamzan ta lungc tho. Lungcsi lungc gaymei, nang kadaw mak nga zat thau zat ru tho. Akhat la khat ta nkhou kari tho, twna khou tinailou tu ting e. Ai tamzan puni de, ai tii puni de, twna ningpu ta kasan nga the. Ikhou manga karana ai ra hei twna, ai ra ntan twna, ai ra ningting twna mphang lung de. Kaniw ntan lam mun ke, kaniw hei ti mun ke twmei lungning tei, nang khou parap pi nunc tei Ravguangc ruina nuh mak khe twna nang kai tho. Zana mi tuang Bible bang panai thumh khou ai kau kai kau khou ra raclou ni the. Raclou khang pey na nai, kummei ke kaganv ni, kariu sang nuh pi ganv ram e, zana ai duina kumna dan tam mak galou ni the. Nuaina ta Ravguangc rui syan tiiloumei sw di tho, kai the, thingku the.